Yin ako cuŋ. Pe ko kwede kwe pe romo. Ano bal wai. Awot oko tuŋwa. Mira romo. Ano bal wai. Ŋo okel lweny? Ŋo okel lweny? Awot oko tuŋwa. Aruba, Aruba wi gopa. Abedo ŋo okel lweny? An opa lweny. Laki dwoko ŋo okel lweny? Mary, ŋo okel lweny? Mary nywara tura kan. Ko ini. Ojo. Amia tin de. Ajo ke ni. Ŋo okel lweny mina? Amina ko bini. Kedu toti mere kedu to. An akobi ni dako ni tye alwoŋa kede nyiŋ William. An apenyo William. Yin iŋe ni an atye dako ca, kelo dako man kelo. An atye piny ni ŋo okel lweny. Yin ikano pwod i jami co. Yin pe inyome, tye winy. Din de lweny ŋun cege no. Ŋun cege ni lweny yen aba. Pe mera. Wan neno ŋweri ni. Gin obedo ŋweci, pe amin neno tura ti. Aruba awot, awot. Wuri. Pe dole na. Ai, neno ya wuri, ya wuri. Aruba awot atinni. Doi gode, doi gode. Bawe, bawe. Kari mo daro piŋo? Pe amito miyo. Malaya, pe amito tura. Pe amito, pe neno. Yin ariŋo. An mene tura. Tura an. Pe ŋat mia anywar tura kan. Ruma pa, ai baro. Pe anena ai. Kadi wan an tura an. Akiro. Ento do tami wot wek wan oko. Ati tem. Atinna mi do. Ai, mama do ba. Ite pa ba. Aka te ko pinya we di kala. Ate di dagla. Ite be. Ana. Yo, te deki. Te deki, wi. Te deki, wi. Te deki, ba. Te dek piny kani. Te dek piny kani. Cako, cako. Yo. Kaka wedi galwa. Onwoŋo awoto boti kuno, anwoŋo pe. Onwoŋo iwoto kwene, kara ikoko amoro i sirikiti? An onwoŋo awoto bot adwoŋ dini i kom pi cik a nino a jo abatija ayo dini i kora. Onwoŋo apwony dini okwero pwony oko, doŋ ni ekwerona lego. Okobo ni ebedo adwoŋ dini, kun itamo ni ŋo arac i bot Obaŋa doŋ abino konye iye. Kun iŋeo ni ŋat a doŋ akwo Obaŋa doŋ maro do atwal. Kodi Aruba. Anya. Kodi neni. Itye niŋo? Atye aber. In itye i weyo piny kodi. Kara ŋo tye atimere do? Tye mere kom. Tye mere kom atek. Da ni wot oko. Doi me boko ba. Mo en kop ber ni, jo yin itero kan, en tye akelo kop kan. Ako ko me boro na. Yin bene bene ke ko. Ba ka jo jam kan no. Ko ni dok tuŋ mewa. Naka ko muŋ dako owoto bene doŋ ŋara wa ya kan. Ticca kena. Tu di ya di coro. Atinna ineno tye kede malaria moro tye ayelo. Atamo ni koŋ ater bot atatgi, koŋ onen gi dok nyo tye. Koŋ wek akobi. In pe iromo bedo kan aboŋo dako. Ba wan ba iŋe wan jo. In ame atin ba, atinni romo bedo kan kene? Aru. Te bere bere pe. Kom baŋ na ko ma jo kwa tere kawono. Te bere bere ko. Te bere bere ke. Abed kan. Kodan ki te romo bedo. Apenyo tutwal bere anyalo to loŋo piny. Ineno tic omako apenyo kan tutwal kede atinna ni. Gin otimere tye tura kan ineno, aworo maca daŋ. Pe daŋ oyomo iya. Ineno abedo ni. Dako na Mary, in iŋe aber. An aŋeyogi, an aŋeo. Dako ni, an atye ca adwoko. Nino ka waŋwa ono ca i pacowa gire. Ma pur. Tuŋ Celina ca. Oh, ni wa cem na ca. En nino ca. Emio an atye akobo man doŋ odoko cabit acel twal kanen, cabit acel pe doŋ ŋolo gudo botwa kwiya. Akwela. Koko bene nino. Ori, pe doŋ ŋolo botwa ka icen kanen. Dako ni an anwoŋo kanen kede lonnoro daŋ. Inwoŋo dako ni kede lonnoro? Dek acel ca winyi. Anwoŋo dok otwec, daŋ omio le ocamo oko. Dale anwoŋo bedo paco kanen. Doŋ ocoo dwe aŋwen mono mono, itye kala. Pe nyo wattoro me paco kuno? Pe, tye alwoŋo apako ni William. An dok koma. William? To yomo iye, ni William. Le nyen tutwal i waŋa. An apol penyo dako i gin en. Le otyeko ya oko malo i daŋ. An gire in iŋea an gobo dok i koma. Ce ya pola oko piny. Ilwenyo wun, dok alwenyo oko. Iyoŋe kano dok an atama lweny. Dako ya poto oko i koma. Le gin te ŋweny lanya oko. Aya neighbours daŋ ote bino. Ento onwoŋo aya kema rac rac oko. Neighbour daŋ pe okonyi kede kop? Neighbour daŋ pe obino konya. Ica doŋ obino tuno kane ni ŋo okelo kop iye? Kobo gini, daŋ aporo kobo. Dako ni doŋ coko jami i ot. Wot daŋ pe akobbe gin ot. En oweka atinni. Anaka aworo maca daŋ pe daŋ otye kit ame aroko ka atinni. William, yeah. Iniŋo ira doŋ lok ayela ayela. Aruba. Atye awinyo. Tye gin acel a myero iŋe. Ada doŋ ka pe iromo ŋeyo, nwoŋo ŋeyo aloyo oko. Atin ni ene, yin pe iromo gwoko kiti. Daŋ yin pe iromo bedo paco kan kiti eni, kede kit a piny tye kede. Gwoko ot, pe yin aye igwoko. Daŋ okobo ni ot bere dako. Ame ka dako pe i paco, paco pe bedo aber. A doŋ an akobbi gin acel, ka daŋ nwoŋo itamo eno, nwoŋo ikwany kare, wan odok orom dako-nu. Pien atino yin pe iromo bedo kede kite. Dok paco yin pe iromo neno koŋ kit a paco tye kede. Dako ka tye, dako en aye yo paco. A doŋ an akobbi ni, kwany kare wek owot om dako. Peko tye acel, omina. Oh. Gelo yin kica ineno ni dano moro naka omakwa, pwod pe odwogo bene. Gelo ni? Nwoŋo tam myero giyik nino moro ka meri ca tye. Ote wot kede. Ote yute kede. Pien ni atin nako me acel. Ataki ca keken. Pe. Oket kede. An daŋ akene atye kan ocek ata. Imat daŋ pe atuno paco kan. Atera tin Auma paco kuca. Dako ka tye. Daŋ gole pe jodeko pi koma winyo dok pe mit. Dako ni lokke dok oya oro okobo ni adok alwenyo pire. Ko man jo tere ni ŋuyi do lyero lyera. En ka riŋo keken riŋo mwa. Ni riŋo dako kony kony. Pe riŋo. Omina, pe iti niaŋ arac. Pe na kite an gino da do ria i pe ro bedo yo. En ka an abino pa ka inen kite an no. Pe anya. An akwayi kica cunyi doŋ, ominna. Kit Obaŋa moro ogudo kede cunyi ni, ominna, ni doŋ itim doŋ amanno ni. Tera doŋ weka wot om dako dwogo paco. Dako ni obedo dako akaka, obedo cegi dako. Meri yin imoko tammi. An amoko tamma ducu, naka Obaŋa i polo tye aŋeyo ni amoko tamma ni dako na myero dwogo. Daŋ myero dwogo wori. Imoko tammi kito. Itera an doŋ myero wori. An keken ni. Kodo mano lok i cen. Ka wot tye. Boŋo kede. Boŋo be. Waka boŋo yin tye kene i kacel. Te wot. Ote wot awota. Eh? Ni koni ka buti ca. Buta wu ma ijo da bodo gamo ba. Nyoro an ani kede kan kena daŋ. Jo bedo le le kito. An doŋ aruko mega ni awot kede kito. Koporo pe. Wano gina pire obedo da omo dako. Aman mom. Wek koŋ an koŋ adok. An neno abino ka me rotti. Kwed itero cabit acel ne doŋ pe ibino ba. An ko ka galo waŋ abino iye ba, omina. Eh? Ko ine wari. Aman mom. Ŋa man tye abata ka kara? Ŋat a pwod pe ume jo moro bino, ero bino da maro mono. Fine, dok pe dwoŋ iwero dwon. Eh? Fine. Fine dwoŋ, fine dwoŋ ata. Neo. An doŋ amare kede akaka. An aŋeyo kite lokere ran. Aman mom. Yin yo wero oko. An abino doŋo. Odi ya do ya waro waro. Oya ci adek. Ci adek. Eh, wek bed ci adek. Aya. At least man adoŋ ayubo kede kore na moro tye. Kore ca pwere miyo jo te odapo. Aya. No jo keko. Aco. Mi romo ko twenda yin tere obedo pa ikite. Koporo pe. En wek koŋ an ŋo ko atundo pa ikite. Aya. Ero mot bebe. Yin ibedo pa ikite da ko nun. Wek ko awore. Aya, wun ber. Aya. Waŋ oya kono riŋo abedo atic Obaŋa. Med speed. Aruba. Aruba, wede di kora. Atami. Break. Break na girl. Ay, lang, dwogo gal no bale bale. Akobe ko ŋete ra bo puni poter. Wo ye oko doŋ tuyo. Aman. Program mo kiyo icak an koma. Ma tin aŋo abi om, ma tin amedi wot koŋ ke. Yin do mi a tin do. Bar ko iye ba. Eh, tye. An apwoyo. An apwoyo oko. Yin itere en atin ni, pe doŋ wun idwog wunu nono. An akobbe, omio an akobbe kit niŋo wan dok owot oko kuno eno. Daŋ ame pe iwek wunu dako ca, an agoro, pe atye kede gupu moro me tic. Bene, Auma je en tye paco kan, en konyi ka tic paco kan. Daŋ yin Okelo, Okelo, ka pe iomo ci wode dwoggo bino neno atin ni ene. Daŋ yin pe itun tektek, pe ikelo dako cen. Wan Okelo, yin doŋ kemie koŋ wan doŋ. An agoro ame daŋ an pe aromo gwoko atir. An awot lok kom, acwalo daŋ kop piny en. Daŋ yin doŋ ilok lok ame dako cen aromo dwogo. An atere oko, an da, yin iŋeo an ilok i paco kan. Lok i paco kan, yin doŋ igeŋo oro kodo. Iroro kom paco kan naŋ ba? An abino. Iroto kan, okwo tye da ba? Okwo tye, yin iroto kan na? An pe aromo tero, goro na tye. Wan odwogo oko wot kom na adwogo oko, twen ni welo moro abedo kan ni myero abed iye. Aya. Aya. Wan doŋ ko wot doŋ oko me kuno, eh? An ame kono ŋweca tero te dwogo kalo wa me cel. Ogamo oko, ogamo oko twata wec kano ko bil koŋ woro kiwa aryo. Kano bil moro no de gar. Mene na ber ka wan okato no, no tye ocam wiwa. Ero tye da. Tye wot i ka nyomo kare. Eh, wot kare. Jobia. Kwayo te. Kwayo lale. Kwayo te dwan. Itieko. Wot i gini. Aman diwa cete. Giwuno tye. Kony, kony, kony. Tiga, tiga, waŋe. Eh? Aruba, omina. Kel kok gibere waŋ. Tye mere ta. Lar ka koŋ. Kono kwayo. Kwayo matek. Ber. Ber. Aruba tino mwae na i waro yin loki tim ka. Wa tye. Ka wa tye mo. Omiyo ka ni kare, kare ni na iŋeo. Wa kan komi ka itis man. Aman mo. Kan wari. Kwayo, kwayo, te kelo wa ko bil ko. Tye. Atye. Kwayo ko. Pot ko bi kwak to. Dik me kwak to ba? Ko bi ame kwak to. Pe ŋat me nen ko. Ya, me kwak to ka. Ento dok tic pe tye bedo aber, ba kare pe tye bedo aber. Aman ke wari pim kong pa acel, kel kong. Kel aryo. Pim aryo ka. Aneno ba man iro. Kote wari pim iye. Arya. Amet kom do bedo. Mo? Amit kom mano ka romo kong gire acel ka. Wek abil. Ba. Kede koŋ, ony mo mono wan oculo mono ba? Aka ete anyon gal ni cek wan tuwa cakwan mana. Aruba, Aruba. Wari pim wa mono papa, pim papa ni. Ba, cel pe romo. Anya ino. Man abe tye. Man abe tye, man abe tye. Ka wo yo mo, ka wo yo. Kare ony meno ka yin ke ony ka. Aya. Deo ke dala pe ke ngai. Tim ko wa wor ko. Man. Man romo 100. Aruba, yin daŋ ikobo 100 ka, ati 400 wel kura aŋo, man rac atani? Kare, okay, ba. Man mo cobia. Ore gire. Yude ko yin, yin da yude ore da yin. Tim na mo do ko. Tim man mo ko. Ba pino man wor ke do. Nyura ko numar ya wor. Aman boŋ kwan. Oje ko wot mere kwene. Ha? Oje. En bino ke miyo cen koŋ ga. Jiko ni amanyo temme. Ko bibin ka te nwoŋo pe miyo do ge kunino cen. An abar pi pura awor ba ni kono bulu ke yeta de yene. Awor bi nga, awor kom nino wulongo piny. Ilongo piny pe bedo piny na pura man pe mito. Kweli kan ba? Yo, ka Aruba? Atini tuno cani? Oje, imat, kel kom, wene tye. Ioro wunu ba jo atina. Oye wunu bil ko. Ngo ka be? Yo. Agalo yel wi ata. Agalo yel wa tutwal. Piny keken aman lyet ata. Kede daŋ lyet no eno. Atam i kom tyena weko. Debora da tye. Eh, tye, tye, tye. Ber, en dene dwogo mom dong diro tye awot kede tutwal. Imato dong tye, dong mwaka tye anyiko. Mwaka abot kara ame yin dong kan ikwero pii. Mwaka dong dok tye awot ba. Mwene i borwa kan dong. Jim. Aman ke wili mak kong gweno kuru ke ame lubo gweno kene ce. Mak. Me mata. Ka me mati ŋo? Kadi mere daŋ. Wene tuo ki twala dena. Oje we. Oje ke bin ba. Man Mary kono? Mary. Awinyo. Ijanna me lebe ne ni kwari en bino no. Kare ŋo kobi ŋo? Mary kom. Mary kom. Kawai kom me tibiri en gweno i kome. Mary we. Bin ba. Mano ijalo tic i wiwa. Jal ŋo? Roba. Kwany olimo wa wunu. Oya. Ino pe iwero ni wa panyo. Di bok kara kan ame boko kuni. Kuni do ka ibara ya kene do kuni pa ko. Ti boko kuni ka. Kuni ke naka. En gin aman cene dwoŋ iye ba? Cene tye iye rok loko dyel. Te dwoŋ en. Ŋo an dwoŋ adwoŋ atamo ni omira adwoŋ acak gwok gweno. Wun pe iromo. Wun pe iromo. An otye apiro paco dwoŋ do ba. Gin ber ŋat abedo be kodi. Mama, an amito ko acak i puro mogo adwoŋ. Aputi gi awot anyi gi gin cam. En ding obalo piny okidak ni kun. Ceng tye arac ate mot. An dok anwoŋo kan ŋiŋic. Kan dok oloc bot rweny me ŋido ni. Kan ŋido aworo. Ŋido. Kuca bot wa kuca rac, jami tutwo i poto ame kono en nywage, nwoŋo te pur nywage nywage dok te waŋ wa i poto. Wek kan aya ka wek en kodi ni kodi kodi. Tini dok tye ri koma biya. Wawoto boti kuno, wan onwoŋo i pe, onwoŋo iwoto kwene kare kwo amot i sirikin ti. An onwoŋo awoto bot adwoŋ dini i kom pi kikanino a jo Abatija i ot dini, kora nwoŋo apwony dini okwero pwony oko, dong ni ekwero naka.